Hello, Studio 41 Majority lamsu kham thiu tu welcome thiu kai. Khoi aniu haise Nkau Platinum Jubilee Choir gu video shooting location spot khat ga wang diziu shooting ta kiu me si wan ga aniu gu Platinum Jubilee gu choir convener, music committee gu convener tu pon khat lu pa lu ne, siu za salat, sorry, salat menu wan lu khai boi. Rai thu ga convener sai lamsu choir project kahau bo gu peramba kadun bo, point din kalo. Sunu ye. Thainai hai, aliu hai ga beng bam bo ketiu ba si, Nkau mai na thiu za, Nkau lun gu thiu za, Nkau nri, Nkau hangroi nu ma za, Nkau nda lam kelung mai me thiu di cooperation bam za, mai me thiu niu, Platinum Jubilee te kum da sniam ngiu kiu gu, tang bu gu chengi leng, zeng asu, choir si, mai me thiu niu form thiu kai boi. Hai ga kam si mak di a tu, music committee gu convener kai e aliu, akang mai kham medai, a tu pa sai kham ngiu aliu bam me. Te te hoi di, ram kau, nri lam, Nkau nam guang gu, ngin ning lam meng kiu za, te tu ke kau, tu som ning, tu som ning, ti zu ku ai mai ke siam de te tu ke kau, ti ku bam me, chi bo, tu som ning hang ga kiu za liu. Biu ku wi bo khat, pe bam khat ga, aliu te hoi kiu za chelui. Record kam bam me, kadi aliu video shooting ta kiu ze bam me, ketiu bo si, mai me thiu ku ga len kai ye. Thank you de, chiu sra, ne menu kai niu ne, aniu gu choir member se approximately, chiu kham thiu wang kam bam di sui, tang ma bam di sui chiu zeng ne, di ziu kum bo, bam slo chiu se karia din kai lo. Choir member pe khiang dun sai te hoi, chamai atai dau ka bam me. Atai san ne, ti di, nai khat khat sai, khang khat khang nia dau ka la bo, pa za, zau ma me di bam me. Ti di, mpui mai, chamai samriu medai kiu kum bo, samriu sum kiu khang mi. Mpiu mai ra, chamai keri te chat kiu kum bo dau ka bam me, chiu ding khai ye. Thank you. Te to khoi aniu na bam bo, pa bam, khoi aniu na shooting kam bam bo gu location se de kam bo zam lo pa ning, pa zan, se ding kai ta lo. Hai bo, Tatu kakau di za mai hinane kiu beting ga Nkau lun nin resi bam me. Tatu kakau ba zine kam ze tu som som kai zene kam kau mi lo sai, chapong nai, chara bui methau ga su tatu si kau kiu ze pang mi e, chu din bam ni we. Di ze tu, Tatu kakau hangga tat zat kiu za, chi ba ga su nia. Aliu area lam phui me ngau bau. Nrei me kilong kadi, sanram, nkia lua, tesan, di ze ngau bam ga aliu ze shooting tkhoi ta kiu zi bam me. Chusra, tkhoi hai se, aniu camera angle hai se, kam ka da khai ne, chungne shooting ta kiu zo bam di, chima sai area pa bam koi ram se, kham thiu tu pi ngau khai leng ni. Chusra, tkhoi hai se, aniu Nkau Platinum Jubilee Choir recording video session hai se ta kiu zo me, si zung ga. Question, ani gu convener tu menu kalang ga, puan point lu kalang bam le, Platinum Jubilee kam de se tingkum de ziu ga, Nkau ga Christian wang mi lo ziu nai mi thai, tang bu ga tingkum de ziu wang mi bo si, ziu ne de dau se ngi ra lo ziu se tingkum lo. Thank you. Tkhoi, thainai aliu ta kiu ziu kabam bo, shooting kam ziu kabam ba hai. Karai ga Nkau nam si ta sing ta tu ra do kahum bam ni we. Kidi Tingwang lung sa pen ga su nia. Tekum sang nia za atai cheruk kiu kum, aliu pau Sangzin bau, payo, ketiba piu nia, Krista tu lu khai lu za. Petu, mai me thiu nu kereng halam hang kum, ma sai kereng halam kum lung bam ta di, pa Krista tu lu tau lu bu gu, pra si ha si tkhoi wang tang za. Tekum ra chenia mengiu kiu, sang nia za makai khai kiu kum, chakeng hiu makai, chakeng hiu keri chakiu kiu nai si, aliu Platinum Jubilee si changi su ne, chi ze ram gun za, masong za aliu tkhoi. Album si tkhoi shooting ta kiu zi bam me, chi bam ma hi de khu pisi khai ye. Tkhoi aniu hai choir recording hai ta kiu me chi za choir organize ka thiu ga, kung bu di bam su da mala di bam kam kung bo, chi ra tariu bo me gen thiu di bam, chi ma sai chung wo za thiu di bam de si ga, nang gu experience, choir khat 40 plus, ma sai kha za bam mai kam thiu di pass ra, mai renew kum bo, chiu gu hisap ga wang de, si ga convener khat kam chang tang ziu, pekiang na organize kam za in charge lo kam ma gu, nang gu experience, kung bu di wang tang kul, lu ba wang tang kul la bam ma de, nang ding hai kan ni ba, ding kala. Chamai kakengme du mezang lu ze, choir khat teliu bau tiuba haisi, mela pa mengam na ma de. Mai metiu niu tachun ngua sai, chiu kha ne di kam lu buibe di kesia bamme. Chiudi, aliu music committee mai chamai khang mengiu, pebam tam tam mi, tamei lam, kadi Nkau nri Nkau hang lam bam mi zeng niu, aliu wangtang lu kebau di kakeng kha bamme, chiga su, kedi peri lung ze chamai na khu ga dau lu kela bau tiuba wen di paibe zeng nia, aliu di ngau lu mak ge, chiudi, choir teliu bau tiuba haisi, tehoi ngkin ga, tesi ne ting keti kemi zeng ga su, khang mai wang de aliu mai ha la mi, aliu mai keng pa len de, khang mai ha la mi, mai pui mai ha la mi, mai piu mai dau la la mi, kedi peri ngam chang ngam kapu bu nia, hai zeng ga su nia, aliu organize kam si kum chang kum ze, amat pa ze, aram le ze chang kam bamme. Chiudi, Tingwang lungsa peng ga su, achi ze chang ngam kam, mai metiu ne cooperation pi kha ze nthai nai, su ting ketang ra, chun cham di takiu bamme. Tengkhang len ra bau ngam kam di aliu nthai nai, chelui mengiu tehoi takiu bam kha ye. Chiuze chelui mengiu lui misai chelui sum bam kha ye. Chiuze zeng nia zeng sum ne lung. Chiu masai nda nai shooting su benai zeng tung keriu nia kiu nai su mi ba si loi khe tiu sai. Aliu zeng me sum, zeng medai lung ga lui ra leng aliu gu plan khai lu ki kam zi bamme, chiu di si kha ye. Chiuze ha tehoi aniu gu album gai ga total chelui techat bamme, chiuze. Thik ase, original composition de ziu. Masai mai ne ki mai gu composition kum bau di, liu kiu khai gu bam ma. Kangkhat gu composition liang ma, di di kum bau. Oh, chelui haisi, aliu music committee lam su di chelui kam ra leng, i di request tiu e. Chiudi chelui si interest kaha mai keng bi zi ma, de tiu zi lo si mak ge. I WhatsApp ga di khai ye, Nkau lun ga di. Chiudi mai di chelui lyrics ti ra wang khe ma mi. Hadi aliu kame kerai rong ga di, kam khai ra lei melum khai bi ze kam wang tang la ge tiu mi. Tiube zeng ga su, a khu lam su chelui chenia. Compose, lyrics and tune. Chiuze aliu, pekeng di, perua di a khu lam su kam khai ye. Khat siniu. Nkau kebai kamning tiube lui siniu. Aliu singna. Reverend Uidabo niu lyrics teliu khai ye. Hadi, sorry, Reverend Uidabo niu lyrics teliu khai ye. Tune chi zengdiu mi bau. Chat kebang ning mai piu, tedon mai piu, kikhon bau, hadi aliu singna piu, ke pelung bau, hai kenia nia, tune chi teliu khai ye. Kau kebai kamning, kedi zaring tiube lui se. Chiuze chelui techat aliu tehoi, takiu bamme. Chelui techat hai takiu me chiu se, hai gu album hai se, teliu pa lu ne, genre wei, chiu ma sai, church gu property, library kum bau khai ra leng, chiu ma, chiu ba zai leng, commercial project ma di kam gu project lo chiu di di hello. Oh, haisi Jubilee, Platinum Jubilee Committee nu, chiuze music committee form ti lu besai, aliu tacham di, mekem ti wang, medin ti wang meting ga, haikumbe gu tekum ra senia mengiu tangbe gu, mening tau ji bam ra leng. Haisi teliu khai khe tiube sang nu, teli kewi tiu ze, ali tiu ze, tiu ma sai, luni kemam du din, hai chi lukhai ma sai, sui la ge chiuze metan tan ze, lang khai ze, luni me di bam, luni lukhai lam di bam ra we chamai na ra, tiube zeng ga su, haiku mengam si, kam la ge, haisi, wang ze kebambo churches, ram ko meniu, Jubilee Committee ne ku khai ba ga, aliu tu chakhwang tiu ze kuang mai hi ne khu ga, maksai phumling hi ne khu ga, haisi nzan khai ra we, matha, chunui ze pi khai ne, ketiube si, aliu gu token tiu ze pi khai ra we, ketiube si, committee ne chap kemi be cham di din tau khai ye. Ze hai gu, za Platinum Jubilee celebration ga, church de ziu kuma wang ra leng, ni gu expectation bam lo? Haisi ra, approximately tiu ze, LNBA church ga, church ra senia techat, kumbo bam ba ga, tehoi aliu, church ringgiu kum da expect tiu bamme. Mau ma, mau ma zeng ga ringgiu kum ra wang ne chim lum. Lum arrangement tiu, taki kam me tiu bo. Tiu bo. Tiu sa, apai, aniu gu shooting hai se tiu, hai gu location ga, loi wang tin de, naimik di, mui, kiu di kiu wang ne tiu, aniu chelui di ziu kum apai, shooting kam ran leng kam kha lo? Chelui kam kha zingbo tehoi, chelui sum bam kha ye. Tiu sai, tehoi pa mengiu pi ze tehoi takiu bamme. Pam ngiu piu sa. Ra chelui sum tam kai sa. Chelui sum niam kha zing de. Kaki, pakai, kaki, kam kam gu location ga shooting kam sang leng leng, location. Pakai pebam si Ramkau Nrilam ground ning ga di aliu tatkeu lan sui bau zai bam sai tatkeu ne. Camera me dungkang ni di penai du di kam cheri we, tu di haibe ngam lei penai wang mi be zai niu. Haisi, haiga aliu ne wi e, tu bam di penai khu ga sa e, tu sa reject ti mi di aliu, okay. Sui kam me aliu wa di kemau hai e. Chiza aliu ne wi e, chiza propose ketiu bam si. Wi ma bam di da di, penai ne zoom ga ti ma sai mai ne fuip ting ga biu wi e sa e ketiu bau, peting puan nai cham za, aliu mekhem ti za chengam tatkeu bam e. Chiza, khoi chelui pa mengiu ba tatkeu bam, pebam di aliu. Keng ka propose ti ba bam khai e, kau hang lam di, chelu zam lam di. Chi de chulu na, chelui khat nam grai miu ga ndiu kedi, chibo kabam kha ga, siga video shooting kame. Chise, de dau kumbo ting ne, chise, ndiu se bam lo, da peting si ta mi bo, peting lo, yen gana bam mi ma, kuma ha, tingkum hai diu kumbo, chibo si ba bam ma. Hai sira ndiu sira aliu dera chara Tingwang be sem ketiu be zai niu aliu silu la mi ne. Aliu Zeliangrong mai ti ma sai ha mai zat, Mekuilong di ga su lungwang za, aliu kau na mong tang be ting ga, hakum bo ndiu si bam niu e, je keting me dim sang nu, thai ting ni ndiu kesan pai bo di ma ge, hai si ndiu, Nkau ga ndiu keriu pesan, din sai ndiu kesem bo, ndiu kesem bo peria pa sai, kerium dai, kerium ngiu bam bo, Nkau mki long ga bam mei, si rong ga su ndiu di kechang bo, ndiu khat thiu e, ti be zai ni, hai be zan, pe zan si ndiu kedi, je keting me dim bam niu e. Thank you de. Thank you.